ၼႆႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႆႈ မိူဝ်ႈၸလၢင်း ၶၢမ်ႇတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးႁေႃႈ။ မၼႆႉ ဝၼ်းသွၵ်ႉၵျႃႇ လႃႇၼီ ပီတႆး 2120 တူဝ် ဢိင်ၼႃႇၸီႇ ပီမိူဝ်ႈ 2026 ၼိူၼ် March ၼႆႉ 6 ဝၼ်း ၼမ်ႉႁေႃႈ။ ဝတီ ၵုၼ်သိုင်ႈၵုၼ်မိူင်းတင်းလၢႆ မွၵ်ႇသုပ်ၼမ်ၶၢမ်ႇ မၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။ လွၵ်ႈမၼႆႉ budget session of 8th Arunachal Pradesh Legislative Assembly ၼႆႉ တၵ်းၵူဝ်းၵၼ်မႃး ၼမ်ႉႁေႃႈ။ ၼိူဝ်ၸဵတ်း bill ၼႆႉ ၶဝ်တၵ်းပူတ်းႁူဝ်ႁႂ်ႈ ၼင်ႇဝႃႈ Good and Service Tax Amendment Bill 2026၊ Arunachal Pradesh Fire and Emergency Service Bill 2026၊ Arunachal Pradesh Salaries Allowance ၶၼ်သမ်ႉ Pension of Member Bill 2026 ၶၼ်သမ်ႉ တင်းလူင်တင်းမိူင်း ဢၼ်ဢၶႄႇ Arunachal Pradesh Transfer and Posting of Employees of Education Department Regulation and Management Bill 2026 ၼႆႉ ၶဝ်ပူတ်းႁႂ်ႈမႃး ယူႇႁေႃႈ။ Dr. Mari Basar, Senior Surgeon ဢၼ်ၶွင်ႈ Cancer Surgery Arunachal Pradesh တၵ်းၶႆႇၼၢဝ်သီႈႁၢႆၵႃႈၼမ်ႉႁေႃႈ။ ၼမ်ႉၶၢမ်ႇဢၼ်ၼႆႉထွမ်ႇသီႈ Chief Minister Pema Khandu မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ၵၼ်တူဝ်ၵၼ်ၵႃႈ ဢဝ်ၵၼ်ၵႃႈယူႇႁေႃႈ။ District Level Round of Viksit Bharat Youth Parliament 2026 ၼႆႉ မင်ႇၵႃႇ Indira Gandhi Government College Tezu College Auditorium မႆႈ သုတ်းဝၢႆးၵၼ်ၵႃႈၼမ်ႉႁေႃႈ။ ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇၼႆႉ My Bharat Lohit တင်ႈၵူပ်ႉ Indira Gandhi Government College Tezu ႁူမ်ႈသီႇ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃး ၼိူဝ်ထိမ်ႇ 50 Years of Emergency Lesson for Indian Democracy ယူႇႁေႃႈ။ လွၵ်ႈၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ လၶႃးသွၼ်လဵၵ်ႉၼႆႉ ၶဝ် ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇမႆႈ တၵ်းၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်ၵႃႈ။ ၼိူဝ် 10 ၵူႈ outstanding participant ၼႆႉ ၶဝ် selected ၵၼ်မႃး ႁၢင်ႈႁဵတ်း represent district state level Viksit Bharat Youth Parliament 2026 မႆႈတၶႃႈ။ Cleanliness Drive ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵႃႈ လွၵ်ႈ community ၶဝ် ၼေႇယႃႇတီႇ Eco Fishery Park Daporijo မႆႈ ႁၢင်ႈဢဝ်ႁူႉဢဝ်တွင်း ပွင် environmental ၼိသီႇ ၸေႇလႃႇ Upper Subansiri မႆႈတၶႃႈ။ ပုင်ပွႆးမႆႈ Circle Officer Shri Dewan Mara မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်မႃးႁေႃႈ။ ၵၼ်လူၺ်ႈ Health and Hygiene မႆႈ ဢဝ်သီႈ မၢၼ်ႈ Simong မႆႈ Awareness Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵႃႈယူႇႁေႃႈ။ ႁၢင်ႈဢဝ်ႁူႉဢဝ်တွင်း ဢဝ်ၶၼ်တႃၼိူဝ်ၵၼ်ပႃး Preventive Health Care, Better Sanitation Practice ၶၼ်သမ်ႉ Awareness on Personal and Community Hygiene ၼမ်ႉႁေႃႈ။ ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇၼႆႉ လွၵ်ႈၵၼ်ပႃး Ero Welfare Society ၶဝ်တၵ်းပူတ်းႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး။ Department of Women ၶၼ်သမ်ႉ Child Development ၵုၼ်သိုင်ႈမိူင်း ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈၶဝ်မႆႈ ႁွင်ႈသီႇ ႁႂ်ႈမတ်ႉယမ် International Women Day တင်းၼႆ IWD Marathon မႆႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆၶဝ်ႈ။ Marathon ၼႆႉ ၼိူၼ်ၼႆႉ 7 ဝၼ်း ၼေႇယႃႇတီႇ DK Convention Itanagar မႆႈ ယၢမ်း 7 ၼႃႇရီႇ ၵၢင်ၼႂ် တီႈပူတ်းႁူဝ်ႁႂ်ႈၼမ်ႉႁေႃႈ။ ၸဝ်ႈၽူႈၶုၼ်လူင် District Administration Tawang Sewa Aapke Dwaar 2.0 ၵႅမ်ၼႆႉ ဝၼ်းမၼႆႉ ၼေႇယႃႇတီႇမၢၼ်ႈ Seru Tawang မႆႈ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃး။ ၼႂ်းၵႅမ်မႆႈ ယႃႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ သူးလပ်ႉဢဝ်ပဵၼ်ယူႇႁေႃႈ။ ၶၼ်သမ်ႉ Jan Sunwai Public Hearing ၵေႃႈ တၵ်းတင်ႈၵႃႈ။ Spear Corps ၶဝ် Wildlife Day ၼႆႉ ၼေႇယႃႇတီႇ Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Kiyit Arunachal Pradesh တၵ်းမတ်ႉယမ်ၵၼ်မႃးၼမ်ႉႁေႃႈ။ မၢၼ်ႈ Assam Inglong Ekopi Hills Bokajan Subdivision Karbi Anglong District မႆႈ လႅင်မိၼ် IAF Sukhoi 30 MKI fighter jet ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတႅၵ်ႇၵႃႈ မိူဝ်ႈယၢမ်း training သူႈမႆႈ။ ၼေႇယႃႇတီႇ ၼႆႉ လွၵ်ႈ Jorhat Air Base 60 kilometer တၵ်းၵႆယူႇႁေႃႈ။ တၢင်းပဵၼ်ဢလေးၼႆႉ ဝၼ်းမင်ႇၵႃႇ ယၢမ်း 7 ၼႃႇရီႇ 42 ၽၢႆႇၶမ်ႈမႆႈ တၵ်းပဵၼ်ၵႃႈ ၼိသီႇ လဝ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃး။ ICC Men T20 Cricket World Cup ၼႆႉ semi final တူႉလဵၼ်ႈမႆႈ Indian ၶဝ် ပေႉဢွင်ႇၵႃႈ လွၵ်ႈ 7 run တင်း England ၶဝ်။ Team India ၶဝ် တၵ်းထိုင် final ၵႃႈၼမ်ႉႁေႃႈ။ ၶၼ်သမ်ႉ ၸႁၢင်ႈမၼႆႉ ၵၢဝ်းၶၢမ်ႇ တေႈၶႆႈၼႆႉ ၼမ်ႉႁေႃႈ။ မၼႆႉ မိူဝ်ႈဢူၺ်ႈၶၢမ်ႇမႆႈ လွၵ်ႈ Nang Jitwa Manje မႆႈ ႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇတၶႃႈ။